Ène flotche, une erreur. El mèd'cin a fét ène flotche. Le médecin a fait une erreur. Dès montéyes, des escaliers. Il a tcheû dins lès montéyes. Il est tombé dans les escaliers. Ène caracole, un escargot. In moncha d' caracoles, un tas d'escargots. In èspwêr, un espoir. In èspwêr pou d'mwin, un espoir pour demain. Ène arsouye, un espiègle. Èç gamin-là èst-ène arsouye. Ce gamin-là est un espiègle. In drap d' mwin, un essuie-main. El drap d' mwin èst prope. L'essuie-main est propre. In stoumac, un estomac. Dj'é mau m' èstoumac. J'ai mal mon estomac. In èstropî, un estropié. Il èst stropî, il est estropié. Ène èstôle, une étable. L'èstôle èst trop p'tite. L'étable est trop petite. In banc, un établi. El banc du menuisier. Le banc du menuisier.